ⵢⵓⴷⵊⴰ ⴷⵉⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵓⵣ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ 42 ⵉ ⵎⵢⴰ. ⴰⵢⴰ ⵢⵓⴷⵊⴰ ⴰⴷ ⴷⵉⵜ ⴳⴳⵣⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⴳⴳⵓⴳ ⵙ 40 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵉⴷ ⵎⵉⵜⵔ ⵎⵓⴽⴰⵄⵄⴰⴱ. تتراوح التساقطات المطرية في أحواض كير. ⴰⵏⵥⴰⵕ ⵉ ⵉⵎⴷⵡⴰⵏ ⵏ ⴳⵉⵔ, ⵣⵉⵣ ⴷ ⵖⵔⵉⵙ, ⴷⵉⴽⵙⵏⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ 250 ⵏ ⵉⴷ ⵍⵎⵉⵍⵉⵎⵉⵜⵔ ⴷ 40 ⵉ ⵢⵉⵣⴷⴰⵔ. ⴷ ⵓⵢⴰ ⵢⵓⴷⵊⴰ ⴰⵖ ⴷⵉⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵓⵣ ⵙ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵉⵏⴳⵔ 13 ⴷ 42 ⵉ ⵎⵢⴰ. ⴰⴷⴷⴰⴷ ⴷⴷⵖ ⵢⵓⴷⵊⴰ ⵢⴰⵖ ⴰⴷ ⵏⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵏⵙⵎⴰⵢⵏⵓ ⵜⴰⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵉ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵍⵓⵎⴰⵕ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵖⵉⴼ ⵓⵃⴰⵡⵍ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ. تفعيل مقتضيات الاستراتيجية الوطنية للماء في شقها الخاص بالاقتصاد في الماء. ⵜⵉⵎⵉⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵖⴰⵔⵜ ⴷⴰ ⵜⵏⵜ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⵉ ⵉⵖⵣⵡⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ, ⵍⵓⵎⴰⵕ ⴰⵎⴷⴰ ⴷⴷⵖ ⵓⴼⵔⴽⵍⴰ ⵏⵏⴰ ⴳ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵉⵣⵉⵔ ⵉⴼⵔⵅⴰⵏ ⵉⵜⵜⵓⴹⵓⵕⵕⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵙ ⵜⵖⴰⵔⵜ. ⵎⵓⵃⴰ, ⵢⵓⵏ ⵣⵉ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ, ⵉⵣⵔⵉ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⵔ ⵉⵇⵇⴰⵣ ⵓⵏⴰ, ⵉⵖⵣⴰ ⴷⵉⴽⵙⵏ 10, ⵎⴰⴽⴰ ⵙⵉⵏ ⵀⵉⵍ ⴰⴳ ⵢⵓⴼⴰ ⵉⵎⴽⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵍⵇⴰⴹⵉⵢⴰ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴱⴽⵔⵉ, ⴰⵎⴰⵏ ⴱⴽⵔⵉ ⵍⵍⵉⵢ ⵏⵡⵚⵍ ⵍⵎⵡⴰⵜⵔ, ⵍⵍⴰⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⴽⵎⵎⵍ ⵍⵍⴰⵏ ⵍⵎⵡⴰⵜⵔ, ⵄⴷⴷⴰⵏ ⵍⵎⵡⴰⵜⵔ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⴰⵎⴰⵏ ⴷⴷⴰⵏ ⵉ ⴱⴰⵣⴰⵍ. ⵎⵄⴰ ⵍⵊⴰⴼⴰⴼ ⵏⵏⵉⵜ ⴷ ⵓⵎⵥⴰⵕ ⵉⵇⵍⵍⴰ ⴷ ⵍⵎⵡⴰⵜⵔ ⴳⴳⵓⴷⵉⵏ. ⵉⵍⵉ ⴰⵎⴰⵏ ⵡⵃⵍ ⴷⵖⵉ. ⵍⴼⵉⵔⵎⴰ ⴷⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⵉⵡ ⴷⵖⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⴷⵉⴽⵙ 10 ⵏ ⵡⵓⵏⴰ ⴰⵢⴷ ⴷⵉⴽⵙ ⵖⵣⵉⵖ ⵏⴽⴽ. 10 ⵏ ⵡⵓⵏⴰ ⴰⵢⴷ ⵖⵣⵉⵖ ⴷⴰ, ⵍⵍⴰⵀ ⵉⵍⵍⴰ ⵡⴰⵏⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⴷⵖⵉ 5 ⵎⵉⵏⵓⵜ, ⵡⴰⴷⴰ ⵏⵉⴽ ⴷⵖⵉ ⵏⵉⴽ ⴷⵉⴽⵙ 10 ⵎⵉⵏⵓⵜ. ⵎⵛ ⴷⴰ ⵉⵙⵙⵡⴰ ⵎⵓⵃⴰ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵜⴰⴱⵍⴷⵉⵜ, ⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍ ⵕⴰⵛⵉⴷⵉ, ⵏⵜⵜⴰ ⵢⵓⵏ ⵣⵉ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵛⵉⴷⵉⵢⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⵍⴼⵉⵔⵎⴰ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ, ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⵏ ⵍⴳⵓⵜⴰⴳⵓⵜ ⵏⵖ ⵜⵉⵎⵇⵇⵉⵜ ⵙ ⵜⵎⵇⵇⵉⵜ. ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⴷⴰ ⵜⵃⴰⵡⴰⵍ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵉⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. المساحة ديالها ⵍⴼⵉⵔⵎⴰ ⴷⴷⵖ ⵏⵏⴰⴽ ⵜⵍⴰ 26 ⵏ ⵉⴷ ⵉⴽⵜⴰⵕ, ⵜⵉⵍⵉ ⴷⵉⴽⵙ ⵙⵉⵏ ⵉⴷ ⵛⵛⴰⵔⵉⵊ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⴷⴰ ⴰⵖ ⵉⵜⵜⴰⴷⵊⴰ ⴰⴷ ⵏⵙⵎⵓⵜⵜⵔ ⴰⵎⴰⵏ ⴷⴷⵖ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵏⵙⵙⵅⴷⵎ ⵉⴳ ⵜⵏ ⵏⵔⴰ, ⴷ ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⵏ ⵍⴳⵓⵜⴰⴳⵓⵜ ⴷⵉⴽⵙ ⴰⵃⴰⵡⵍ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵉⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵏⵏ ⵜⵜⴳⵓⵍⵓⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵙ ⵜⵙⴽⵍⵓⵜ ⴱⵍⴰ ⴰⴷ ⴽⴽⵉⵏ ⵖⵉⴼ ⵜⵔⴳⴳⵯⵉⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴰ ⵜⵜⴹⴰⵄⵏ ⵉⴳ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⴰⴼⵓⵢⵜ. اللي جاو انفيستيو هنايا يستعملوا هذه الطريقة ديال الري بالتنقيط. ⵜⴰⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ, ⵉ ⵓⵙⴰⵔⴰⴳ ⵏ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵓⵥⵥⵓⵜ ⵏ ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵜⴼⵔⵓⵅⵜ ⴳ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2015, ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵡⵙ ⵜⵉⵜⵉⵇⵏⵉⵢⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵃⴰⵡⴰⵍⵏ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ. الجهود اللي كتقوم بها الدولة وهي في حقيقة ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⴷ ⵜⵎⵙⵙⵓⵎⴰⵏⵉⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⵙ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴰⴷ ⵣⵣⵉⵣⴷⵉⴳⵏ ⵜⵉⵔⴳⴳⵯⵉⵏ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⴹⴰⵄⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵉⵎⵛⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵡⵙ ⵙ 100 ⵉ ⵎⵢⴰ ⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵢⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵇⵇⵉⵜ ⵙ ⵜⵎⵇⵇⵉⵜ, ⴷ 80 ⵉ ⵎⵢⴰ ⵉ ⵉⵜⵙⵏ ⵉⵙⴰⵔⴰⴳⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ديال الإعانة ديال المواد السقي، و80% بالنسبة للضيعات اللي كتعدى 5 ديال الهكتارات. ⵍⵃⵙⵏ ⴽⴰⴱⵉⵔⵉ, ⴰⵙⵍⵎⴰⴷ ⴳ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⵉⵎⵜⵖⵔⵏ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵏⵏ ⵡⵉⴷ ⵉⵖⵣⵡⴰⵏ ⵜⵇⵇⴰⵏ ⵜⵏ ⴷⵉⵜ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵜ ⵏ ⵓⵃⴰⵡⵍ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⴷⵉⴽⵙⵏ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵜⵓⴷⵔⵜ. كلما مشينا للجنوب معروفة، إلا والحرارة ⴳ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵓⵙⴰⵎⵎⵔ ⵏⵙⵙⵏ ⵏⵏ ⵡⵉⴷ ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵉⵛⵇⵇⴰ, ⴷⴰ ⴷⵉⴽⵙ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⵓⵏⵔⵖⵉ ⵓⵏⴱⴷⵓ. ⴷ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵡ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵓⵔ ⴱⴹⵉⵏ ⵏⵖ ⵙⵜⵉⵏ ⵙ ⴽⵓ ⴰⴷⵖⴰⵔ. ⵍⵍⴰⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷⴷⴰⵡ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵖⵉⴼ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⴽⴼⵍⵜ, ⵉⵍⵉⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖⵉⴼ ⵛⵕⴰⴹⵜ ⵜⵙⴽⴼⵍⵉⵏ, ⵉⵍⵉⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵡⵓⵏⴰ ⴰⵎⵎ ⴼⵔⴽⵍⴰ. ⴷⴰ ⵙⴽⵙⵉⵡⵖ ⵏⵏ ⵡⵉⴷ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷⵉⵜ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⴷⵔ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵃⴰⵡⵍⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵉ ⵉⵖⵣⵡⴰⵏ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⴼⵉⵍⴰⵍⵜ. بحال كنا كنديرو في القصورة. في القصورة في زمان في الواحات كيكون واحد القصر، كتكون عنده واحد الكمية ديال المياه، كيجتمعوا عليها، كيتفقوا عليها، كيجريوها وكيحافظوا عليها. ⴰⵃⴰⵡⵍ ⵖⵉⴼ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⴳⴰ ⴰⴳⴳⵯⴰ ⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓⵜⵏⵖ, ⴰⵢⴰ ⴰⵙ ⴷ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵙ ⵏⵃⴰⵡⵍ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵜⵓⴷⵔⵜ. ⴰⵎⵔⵇⵉ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵍⵉⵍⵉⵣⵉ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵀⵉⵎⵎⴰⵏ ⵜⵉⵍⴻⵍⵍⵉ ⴷ ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ ⴷ ⵜⴰⵡⵎⴰⵜ ⴷ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷⵉ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵣⵓⵎ ⵉ ⵜⵡⴰⵜ ⵉ ⵜⵇⵙⵙⵉⵙⵜ ⵏ ⵔⵀⴰⴷ ⵅ ⵎⵉⵏⵏⵉ ⴷⵉ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⴰⵏ ⵎⴰⵕⵕⴰ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵉⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⴰⵣⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵜⵜⴰ ⵉⴽⵍⵍⴼ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴳ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵢⴰ ⵉ ⵅⴼ ⵖⴰ ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ ⵃⵡⴰⵢⵊ ⵜⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵉⵏ ⵓ ⴷⴰⵢⵙ ⵔⵀⴰⴷ ⵅ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⴷ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵀⵉⵎⵎⴰⵏ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⴰⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ, ⴷ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵙⵙⵉⵢⴰⵙⴰ ⵏ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵢⴰ. ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵇⴰ ⴰⴷ ⵢⵓⵇⵄ ⵔⵀⴰⴷ ⵅⴰⵙ, ⵓ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵢⵓⴷⴼ ⴷⴰⵢⵙⵏⵜ ⴷⵉ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵅⴷⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⴳ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵢⴰ ⵏ ⵍⵉⵍⵉⵣⵉ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ ⴷⵉ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ. A déjà participé, participera encore dans l'avenir d'une façon très importante qui donne absolument la dimension de la participation du Maroc. Il y a en Centrafrique, ⴷⵉ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵃⵡⴰⵢⵊ ⵜⵜⵡⵇⵉⵄⵏⵜ ⵜⵉⵄⴼⴼⴰⵏⵉⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ. ⵉⵅⵙ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵀⵉⵎⵎⴰⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ, ⴷ ⵇⴰ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵖⴰ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵢⴰ, ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉⵅⵙ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵇⴱⵔ ⵉ ⵛⵀⴰ ⵏ 2, 2015. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵅⴰⵙ ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ. ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴷ ⵓⵇⴰⵏⵓⵏ ⵏⵀⵣⵉ ⵜⴰⵣⵣⵓⵜ ⵅ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵜⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ ⴷⵉ ⵇⵙⵉⵙⵏ ⴱⴷⵔⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵎⴰⵕⵕⴰ, ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ. ⵜⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵍⴽⵓⵜ ⴷⵉⴼⵡⴰⵔ, ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵢⵓⴷⴼ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⴼ ⵍⵃⵍⵍ, ⵉⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵏ ⴱⵍⵍⵉ ⵜⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵓⵖⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵊⵊ ⵓⴼⵓⵙ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⴰⴽ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴱⴷⵔⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵃⵍⵍ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏⵏⵉ. ⵏⵜⵜⵡⴰⵔⴰ ⵍⵅⵅⵓ ⵢⵉⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵚ ⵣⵉ ⵔⵡⵙⵟ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵓⵛⵏ ⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵙⵙⵔⴰⵎ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵉ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵎⴰⵢⵎⵎⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵔⵃⵇⵇ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵢⵓⴷⴼ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴷⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⴰⵎ ⵙⵙⵉⵏⵉⴳⴰⵍ ⵉⵜⵜⴰⵙ ⴷ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵏⵓⴼⵔⴰ, ⴰⵔⵣⵣⵓⵏ ⵅ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⴷⵉⵏⵏⵉ. Dans le tissu social et économique marocain. ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴰ ⴷⵉ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⴷⴰⵏⵉⵜⴰ ⴳ ⵓⵎⵔⵇⵉ ⵏ ⵍⵉⵍⵉⵣⵉ, ⵜⴰⵣⵣⵓⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵃⵍⵍ, ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵔⴰⵟⵉⵢⴰ ⴷ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⵍⴻⵍⵍⵉ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵍⵎⵓⵜ ⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ, ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⴰⵇⴱⵓⵔ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵜⵓⵊⵊⴰ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⴽⴰⴱ ⵜⴰⵡⵏ ⵏⵖⴷ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵊⵓⵀⴰⵏⵙⴱⵓⵔⴳ, ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵍⵍⵉ ⵜⵣⴷⵖ ⵜⵡⵊⴰ ⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ. ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⵔ ⵙⵎⵓⵏⵏ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵉ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⴰ, ⴷⴰ ⴼⴼⵖⵏ ⵣⴳ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴰⵡⵍⵏ ⵖⵉⴼⵙ, ⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⵡⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⴰ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⴳ ⵓⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⵏⵏⵙⵏ. So with the painting, what I... ⵏⴽⴽⵉⵏ ⴰⵔ ⵙⴽⴰⵔⵅ ⵔⵔⵛⵎ, ⵙⴽⵔⵅ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵡⵍⴰⴼⵜ ⵉ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⴱⴰⵢⵏ ⴳⵉⵙ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⴰⵅ ⵢⵓⵊⵊⴰ ⴷⵉⴳⵙ. Symbols around the painting. There's no greater man than him. ⵓⵔⵊⵉⵏ ⵥⵔⵉⵅ ⵛⴰ ⵏ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⴰⵎ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵙⴽⵔ ⴳ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⴰ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵙⴽⵉⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵡⴰⵢⴹ, ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⴰⵅ ⵜⵉⵍⴻⵍⵍⵉ. ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵖⵔ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵡⵊⴰ ⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ, ⴰⵏⵎⵖⵓⵔ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵊⴰⴽⵓⴱ ⵣⵓⵎⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⴰⴷ ⴷ ⵣⵣⵓⴳⵣⵏ ⵔⵔⴰⵢⴰⵜ, ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵓⵎⵟⵟⴰⵍ, ⴰⵙⵙ ⵏ 15 ⵣⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴱⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⵎⵓⵜ ⵏ ⵏⵉⵍⵙⵓⵏ ⵎⴰⵏⴷⵉⵍⴰ ⴰⵎ ⴱⵍⵊⵉⴽⴰ ⴷ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⴼⴼⵖⵏ ⴷ ⴰⵡⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵊⴰⵏⵓⴱ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵏⵖⴷ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴱⴰⵢⵏⵏ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⵉ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⴰⴷ. ⵣⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵏⵏⵉⵊⵔ ⴰ ⵖ ⴷ ⵜⵓⵛⴽⴰ ⵔⵢⴰⵏⴰ ⵙ ⵍⵄⵢⵓⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴷⵔⵓ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵜⵏⴳⴰⵜⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵓⵛⴽⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵎⴰⵍⵉ ⴷ ⵍⴽⴰⵎⵉⵔⵓⵏ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴷⵔⵓⵏⵜ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⵏ ⵜⵎⴳⵓⵔⵉ ⵏⵖⴷ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵏⵜⵉⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ. On est venu exposer nos produits du Niger pour faire valoir les produits. ⵏⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵣⵖ ⵏⵏⵉⵊⵔ, ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵏⵏⵇⵔⵜ ⴷ ⵡⵓⵔⵖ ⴷ ⵍⴽⵜⵜⴰⵏ. Les tissus et autres. حرصنا باش يكون هذا الملتقى هنا في ⵏⵙⵃⵉⵍ ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵖ ⵍⵄⵢⵓⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⴼⴽ ⴰⵜⵉⴳ ⵉ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵜⴰⵚⵃⵔⴰⵡⵉⵜ ⵖ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵓⵙⵎⵍ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰⴷ ⴷⵔⵓⵏⵜ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ, ⵜⴰⵡⵜⵎⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵓⵛⴽⴰⵏⵉⵏ ⵣⵖ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ. من بعض الدول الشقيقة الإفريقية. ⴽⴽⵓⵥ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰⵜⵏ ⴰ ⴼ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵔⵙⵏⵜ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵉⴹⴳⴰⵎ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏⵜ ⵜⵓⴳⴳⴰⵙ ⵖ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⴳⵔ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⵜⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵉⵏ ⴷ ⵜⵡⵜⵎⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⵓⵍⴰ ⵖ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ. Maroc est un pays, un grand pays ami. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵏⴷⵔⵓ ⵜⵉⴷⴷⵓⴽⴽⵍⴰ, ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰ ⵖ ⵏⴳⴰⴷⴷⴰ, ⵙⵡⴰ ⵖ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ. Marocaine. الاتفاقية الرابعة هي كانت التوقيع ديالها. ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⵡⵉⵙⵙ ⴽⴽⵓⵥ ⵉⴳⴰ ⵡⵉⵏ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⴷ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵍⵍⵉ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏⵉⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵚⵚⵏⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ. ⴰⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⵔⴰ ⵉⵎⵎⴹⴼⴰⵔ ⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⴰⵔⴱⵄⴰ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵉⵖⵔⵎ ⵏ ⵉⴳⵉⵡⵔⵏ ⴷ ⵉⵙⵇⵇⵉⵎⵏ ⵖ ⵜⵓⵥⵥⵓⵎⵜ ⵏ ⵍⵄⵢⵓⵏ. أسأل شوقا عنكم وأنتم معي. ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵃⵏⵏⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵓⵔⴰⵔⵏ ⵙⵜⵡⴰⵏⵉⵏ, ⵢⴰⵜ ⵅ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰ ⵙ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⴰⵏ ⵓⵎⴰⵔⴳ ⴰⵏⴷⴰⵍⵓⵙⵉ. ⴰⵎⴰⵔⴳ ⴰⴷ ⴰⵇⴱⵓⵔ ⵙⵓⵍ ⵉⴷⴷⵔ, ⵉⵕⵥⵎ ⴼ ⵓⵎⴰⵢⵏⵓ. المتتبعين للسهرة يلاحظون كيف تم المزج بين الموسيقى. ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵉⴹⵓⴼⵏ ⴰⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰⴷ ⵔⴰ ⵉⵥⵕ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⴽⵎ ⵓⵎⴰⵔⴳ ⴰⵏⴷⴰⵍⵓⵙⵉ, ⵉⵥⵕ ⵓⵍⴰ ⵎⴰⵙⴷ ⴰⵎⴰⵔⴳ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵉⵙⴱⵔⵔⴰⴽ ⵉⴽⵍⴰⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵣⵓⵏⴷ ⵍⵖⵕⵏⴰⵟⵉ, ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵏⵣⵓⵣ ⴼⵍⵍⴰⵙ, ⵢⵉⵔⵉ ⵜ ⵓⴳⴷⵓⴷ. جميع الفئات العمرية. ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ ⵜⵉⵙⵙ 10 ⵏ ⵓⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵏⴷⴰⵍⵓⵙⵉⵢⴰⵜ ⵅ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵉⵙⴱⵔⵔⴽ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⴳ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵜⵉⵢⵢⴰⴹ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵅ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⵎⴰⵏⵉ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. فيها برنامج طموح. ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵏⵏ ⴳⵉⵙ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵏⴰⵡ ⵓⵎⴰⵢⵏⵓ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⴰⵎⴰⵔⴳ ⴰⵏⴷⴰⵍⵓⵙⵉ ⴰⴷ ⵉⴷⵔⵓ, ⵉⵎⵢⴰⵡⴰⴹ ⴷ ⵓⵎⴰⵔⴳ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵉⵕⵥⵎ ⴼⵍⵍⴰⵙ. الأول ديالو كان ملتقى ديال انفتاح. ⴰⵎⴰⵔⴳ ⴰⵏⴷⴰⵍⵓⵙⵉ ⵉⵎⵍⴰ ⴷⴰⵅ ⵅ ⵓⵍⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⴱⴷⴷⴰ ⵉⴷⴷⵔ, ⵉⵕⵥⵎ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏⵏⵙ ⵉ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⴳ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⴷⵉⴷⵙ ⵉⵣⴷⵉ.